Jao, wie bie ós in Hare, veur allem bie ós in 't Hoes, Pannas gemaak woort, veur Kingerjoe woor bau niks lekkerders es de Klumpes oetschare. Ich zègk jetz aon Klumpes, aber nohher zègk ich Pannas, damit er ouch wèt, wie dat normaal is. In eine groete Apparaatskietel woort dat Verkesblood jekook un mit ein groete Hootplätsch ómjeröhrt. Dat Ómröhre, dat dink bie ós heen wiejer. Dat woor nämlich e schwoor Werk. Ävver hee versting vör allem jet van 't richtig Würze. Dat hauwe van de Aulbakkes direk jeliert. Mich fällt noch ein, wat er alles bruukde. Ävver neet, ich weit neet mie alles jenau. Saut, weit ich, woor drin, un Muskat, Päper un jemahlene Nelke. Un dan woor noch jet. Woor noch jet. Vleesch un jao. Wenn Papp aon 't Röhre woor, dan streide Mam schön langsam Mähl dodrin. Genau jesoch, Buckesmähl. Buchweizmähl. Un dan kome noch kleen jeschnidde Stöck Speck drin. Die Masse woort immer stiever. Wenn de Plätsch drin stoon bleef, dan woor 't Pannas. 't Woort noch ins jeprööf, ävver richtig schmock. Un dan noom Mam sich de Schumsläpel in de Häng. Domet woort de Pannas in Teller un Pastoline Klömp jedoon. Ävver die moste van vöre kaud oetjespold weure, damit die neet kapot jinge. Damit die neet spronge, jao. De Nobere, Verwandte un Früng krege later ouch 'ne Kelder Pannas. Manchmol ouch noch ins Woosch d'rbie oder e paar Röpkes van 't Werke. Ävver wao hei 't wichtigste verjete: Pannas oetschare, dat woor jet veur Kinger. E Kingerjelök. Van ós stinge v'r allemaol mit 'ne Läpel jreed un de Nobersche woor ouch nog d'rbie. Un waade op dat Moment, wo Mam zag: "Zo, jetz zeet geer dran, Kinger." Jeder van ós woor alsu bewafnet mit 'ne Läpel. Un dan, wenn Mam zag: "Kinger, jetz zeet geer dran", dan zag 'r: "Half wärme Pannas, lecker äte." Sie hauwe immer jenuch noch drin jelaote. Sie hauwe e god Hart veur ós. 't Woor einfach zo, dat v'r richtig allemaol god zat woorte. D'r noatste Zóndig noa 't Schlachte, do woort bie ós heem immer Verkeskirmes jeviert. Jenant, dat doon ich hügge neet, ävver v'r han dat ouch jenant. Dan jove v'r 't Lekkerste van 't Verk. Un alles in grote Hööp. Dat is leuk. Ha, ich deeg 't nog good. V'r freide ós natuurlik ouch, wenn v'r van anger luuj jet van de Pannas krege. Ävver wenn ich jans ierlik wil zeen, ich wil mich zwoar neet zo zier jet drop in, ävver zo lekker wie d'r oze sjmok. Un van vörn mót ich ouch nog zègke, nae, v'r kanne ós aanstrenge wie v'r wille. Ävver de Pannas, oder de Klumpes, mót ich mer zègke, de Klumpes van Hanneskes Jück un Anna, dao kan keen dran tippe. Un Reschhausen.